Hello everyone, this is William from Cuengh Media. Welcome to learn Cuengh with me. Today I would like to teach you Cuengh Phrases 4. Okay, please follow me. Bike, danci. Bike, danci. Bus, banci. Bus, banci. Train, cifeiz. Train, cifeiz. Boat, ruz. Boat, ruz. Oops, oops, aiyu. Oops, oops, aiyu. This, neix. This, neix. That, de, haenx. That, de, haenx. Here, neix. Here, neix. There, haenx. There, haenx. Over there, youq haenx. Over there, youq haenx. Come here, dauj neix. Come here, dauj neix. Go, bae. Go, bae. Food, hong gwn. Food, hong gwn. Water, raemx. Water, raemx. Today, ngoenzneix. Tomorrow, ngoenzcog. Yesterday, haemhlwenz. Yesterday, haemhlwenz. Day, ngoenz. Day, ngoenz. Night, haemh. Night, haemh. What's the weather? Aen mbwn baenz yiengh? What's the weather? Aen mbwn baenz yiengh? Hot, log, ndat. Hot, log, ndat. Cold, nit. Cold, nit. Rain, hun. Rain, hun. Snow, siet. Snow, siet. Storm, rumz hung. Storm, rumz hung. Nice weather, mbwn ndei. Nice weather, mbwn ndei. Money, ngaenz. Money, ngaenz. Expensive, bengz. Expensive, bengz. Cheap, bingz. Cheap, bingz. Delicious, hom. Delicious, hom. Um, wng. Um, wng. Amazing, awesome, ak caix yo, lek caix. Amazing, awesome, ak caix yo, lek caix. What do you think? Mwngz naemj gaem di? What do you think? Mwngz naemj gaem di? I'm happy, gou sim angq. I'm happy, gou sim angq. I'm sad, gou sim in. I'm sad, gou sim in. I'm angry, gou fatheiq. I'm angry, gou fatheiq. What time is it? Geijlai diemj cung lo? What time is it? Geijlai diemj cung lo? How much is it? Geijlai ngaenz? How much is it? Geijlai ngaenz? How old are you? Mwngz geijlai bi yo? How old are you? Mwngz geijlai bi yo? I'm 18 years old, gou 18 bi. I'm 18 years old, gou 18 bi. Zero, lingz, hoengq. Zero, lingz, hoengq. One, it, ndeu. One, it, ndeu. Second, ngeih. Number 2, song. Second, ngeih. Number 2, song. Three, sam. Three, sam. Four, seiq. Four, seiq. Five, haj. Five, haj. Six, loek. Six, loek. Seven, caet. Seven, caet. Eight, bet. Eight, bet. Nine, giuj. Nine, giuj. 10, 10. 10, 10. Okay. If you like my channel, please subscribe to my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.